Медбӧрья кадӧ отир вились пондісӧ зорӧтны важся ремеслоэз. Надежда Кривощёкова тӧдсасис половиккезлӧн технология кыйӧмкӧт. Кыйӧмама половиккез, станыс керӧ чак да чак. Кывбурись строчкаэз бура лӧсялӧны этшӧма-сьӧма удж дынӧ. Ксения Николаевна быд год сувтӧтӧ стан, висьталӧ, мый сылӧн пыр эм желаннё, только вот выныс етшаник. Ме учӧтсянь вевави, хорошо учӧт вӧві, мама менӧ вевӧтіс пансьыны. И сы бӧрын чочкомсӧ сё кыйвыви. И татчӧ вокті, пӧрись старука вӧві, и сія менӧ вевӧтіс, и вот аддза, ачым сы бӧрын вевави. Вот и кыя. Сякӧйсӧ чышкӧттэсӧ кыйвыви, половиккесӧ кыйвыви, мешӧккесӧ кыйвыви. А престол эг кыйвыв прес. Но вӧсьӧтасӧ да кыя. Кыйвыви, а сідз эг кыйвыв. Эг, ачым эг вӧсьӧтвыв. А кыйвыви, тожӧ кыйвыви. Быд лун сія кыйӧ 3 метра кузяӧн. Торйӧтчӧ, мый эта половикыс лоас медкузь, 15 метра мымда. Сідзжӧ кыйлӧма ни чышкӧттэз. Висьталӧ, мый позьӧ лыддьыны быдса сотня гӧгӧр. Сія узор сьӧрті. Мӧдӧрсяняс сія ӧктан, вот эта мӧдӧрсяняс. И сія эта баныс во, сія увтас во. Сідзжӧ сія висьтасьӧ миянлӧ станлӧн детальез йылісь. Позьӧ вежӧртны, мый не быд морт кужас сійӧ ӧктыны, эд медбы лӧсьӧтны стансӧ удж понда, колӧ не етша тӧдны. Эта пришвича, эта, ну, шуины, вунӧтіны. Петужальник. Петужальник. Эта стан кись. Эта набевкиэз. Эта вӧрт. Эта дзаввез. Сія навой. Эта векошкаэз шуны. А мый тіян, эта вот суса тіян. Тан сюррез мыйкӧ эмӧсь. А мый сія тіян вот сэтшӧм. Вот сэтшӧм. А эта бытьтӧ станина шусьӧ. Позьӧ казявны, мый ӧння кадӧ сё буржыка пондісӧ донтны мортӧн керӧм быдкодь торрез. Дёмина деревняын сідзжӧ осьтӧмась челядь понда кружок, кытӧн нія вермасӧ велавны интереснӧй удж дынӧ. В основном мийӧ челядьсӧ вевӧтам, кыдзи кыйны половиккез. Ну, конечно, мийӧ ещё не быдӧнныс судзӧны. Эта станныс кыдз на взрослӧйӧсь, кокӧныс оз судзӧ челядьыс педалльезас, сэтӧн. Ыджытжыккес старайтчӧны кыйны, а учӧтжыккес кӧть мед, чтобы тоже занять, понім кыйны поясоккез. Кыйны половиксӧ абу кокнит. Ксения Николаевна торйӧтчӧ, мый эта вылӧ сылӧн мунас месяц мымда. Да и нюжӧтны эта уджсӧ дыр кежӧ оз туй, эд сэсся пондӧтчас уджыс карчйын. Надежда Кривощёкова, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.